O, Vice President, shimün khülang shi dibi wa ki. Jumonü inü ha shi. Aki khülang inü ha tunang de encourage sing yala nüsa ki. Isa, Yimkhiungrü society ha ju ha. Tsüda boli ma de. Amutan isa, union ko ha ju ha, tümüsung ja. Men purpose ju isa, tümüsung ja, create sung isa na mu ja de. We are creating society and union. Ju purpose ju isa, betterment for our Yimkhiung community. Ju sung ja ka de. Tütüshe isa ju, mürüshi kümkina ja wa na. Chik inü, inü ha de kaya la. Society isa ha tümü yo a, celebrating ike, alala occasion baya. Ju alala ching, mürüshi aku de. Thrünpuh rü chak in ki de. Thrünpuh ching ki wa le na, program leaders alala ching, in ki mu to de she. Isa yo Yimkhiungrü, Sangtam kya sho, agia kya sho. Isa yo society ju, hanang de, aku de isa ju a. Yu program yo wa le na, atan ki yo society ha tü isa kya la de. Jumonü, kini shere limbe le se to, kini shere limbe le myo to. Isa society ha ching leadership jiyok ki ju, nüsa yak ki ju. Not betterment for our own benefit. De shen na ju leadership ji ki ju, isa Yimkhiungrü chung chak na, atsü mu shimo ba, ju vision la ba sho. Ki de atsü wa de, inü hanang de nüsa ki le. Mu shu nye la, de sho. Isa kümkina ja wa na. Chini leadership hanang de nüsa kilim yok chiro. Leadership ha ju ha, isanü lightly gülüm, she. Thrünpuh chak lüm lung la de khyang de isanü shimo musu de albu ki nü bala de. She isa mihtsürü ba hi be, leadership ji sho. I ju de, i she ju ching leader a, i she limbe ra la, thiam ching i de di na wa sho. Tütüshe, mürü nang de, künang de mürü society cho. Junang de isa she algom rang an de. Naga United Society ha ju she. Atsü yung, akyang kyang yung. Dali ni zahadi de be musu bu ju. Jum arung la wa lang abi musu wa de am de. Jumonü, isa she mürü yang pukuk ragan. De sho, isa Yimkhiungrü society, isa Yimkhiungrü ching ne tümüsü ki avoid musu bu. Aje bu ju. Student union na sho alala ching isa ika community Yimkhiungrü ching a sho. First register ching kya. Anna hadi aje ba da. Aku de ba da la wa de. Tütüshe isanü isa ha gam student union na. Mihtsürü atsa hadi ke be musu wa de. Tüsho hadi ke mümükheah de alarüshe, be musu wa, to musu wa lenü, arüshe mümükheah müshe ba de. Be ju müla, tütüshe isa yo impose ju only five. Ju lang a de. Jumonü hatür avoid thsülo wa kheaka, isa junü society atsü kam püsü de. Sherü de. Ju exam ji rübahi kela. Resolution ching ju acho. Ju exam arübüsü so ki ju. Isa ruku Thrünpuh kilim, tangkendam nü bu keder süwi nü müla de. Hatü resolution müla wa isa, mürüshi ala de, tütüshe isa, kümkina kheawa nü, isa lang sü thsüba, judüre, mendeli de hanba la kini isa to, mi kuching mo to, mo nü, ki nyi nü rümba isa Yimkhiungrü boshe, student union boshe, Thrünpuh chak jimki wa lenü shimo, ato kutsang, ani kutsang, ruku agin tangkendam nü ching, lande de ki, inü ju ta so makshe, aching inü Thrünpuh yu khülang kyok wa lenü. Tangkendam nü ruwa. Ha ching hade thala. Galatians chapter 6, verse 9 to 10, haching hade thawa la. Tüshe, tüsho isanü atsü shimo kihching mükheahsanü, tümüde isanü mahyongsho, yimtüktü ching yimluwa, verse 10 ching hade thala. Jumonü isa kim lakhi ching, isanü mihtsürü alala ki adungto thsüde, akinrü yamkhünbo ki atsü shimo anü. Ajo thsungkheak yo.